Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Feʻauaki. Potu folofola: ʻUluaki Tesalonaika vahe 4 veesi 3. He ko eni ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ko homou fakamāʻoniʻoniʻi, ʻo pehē ke mou fakaʻehiʻehi mei he feʻauaki. ʻEmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e folofola ʻo e ʻaho ni ʻoku ne ofongi ai au ʻa e mahuʻinga ke u fakamāʻoniʻoniʻi ʻeku moʻui. Ko e angahala ʻo e feʻauaki, ko e tupu pē mei he holi ʻo e kakano. Ko e tupu mei he moʻui ʻoku teʻeki ai ke ne tali moʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻEiki lelei, ko e fakaʻamu ia ʻeku moʻui ke ʻoua ʻe fai tuʻutuʻuni hoku kakano, kae fai tuʻutuʻuni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke u tauhi ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻeku moʻui. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻEmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Fakafetaʻi ko e haʻu pē ʻa e folofola pea mo hono mataʻikoloa ke ofongi pea ke ne fakahinohino kitautolu ki he moʻui ʻoku totonu ke tau fononga ai. Ko e moʻui ʻoku tofanga he feʻauaki, ko e moʻui ia ʻoku fakatau ki he mala, ko e moʻui ʻoku iku ki he mate taʻengata. Ko e ʻaho ni, kapau ʻoku ke fononga he moʻui mo e angahala ko eni, tafoki, fakatomala, pea ke sītuʻa mei ai, he ʻoku ʻikai ke finangalo ki ai ʻa e ʻEiki. Tauhi hotau sino ke māʻoniʻoni. Tauhi hotau loto ke maʻa, he ko e ʻafioʻanga ia ʻo e ʻOtua. Tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea fakafoʻou ai ʻetau moʻui. Lotu maʻu pē ki he ʻEiki, faingamālie kotoa pē hoʻo moʻui, pea te ne fakaai siʻetau ngaahi fiemaʻu kotoa pē. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.